Betha khe keha khakama suh naima khupo, abo hing si khe bo North Tripura Kanchanpur subdivision ni bsing yo Dosda RD block ni Khumphoi ADC village Helenpur thannglai so khe bo lama joma 8 kilometer lama chalo. Abo lama gbangma bosi rom ye no tini zai khe ya ong ye tong ou. Hing khe gbangma Kanchanpur MLA pho no chá ye thanng ha. Himba abo no zai khe rimai ya. Mamo hing si khe tini HSCL lama ong ye tongmo ni baoh panda wo tini PWD no handover khe ya ong ye tongmo ni baoh panda wo se keha MLA pho zai khe mai ya ong ye tong ou. Abo dei khe no tini Kanchanpur ni MLA Bromnang Philip Kumar Reang bung khe assembly wo bai bai kau tuisa ye tong ou. Hing khe tini yo khe bini MLA phan bai khe ye tini yo bo lama no lugo proja rao ni demand, tini yo lugo proja rao bung no vote ri ye pai ri hoihmo dei no tini yo bung pho no lugo proja rao bai, lugo proja rao no tini bkha wo ma tang khe ya khe ye tini yo lama snam ye ri ha. Bini je yakchuhmo bai khe ye tini yo lama snam ye ri ha. Hing khe tini yo bo lama snam phainai rao tini labour rao no nangkhrouhlai phi ha, aro para ni brouh rao tini gbangma brouh thum ye no tini nangkhrouhlai ha. Tini asuh barsa wo khe tuiklih khe ye ong ye tongmo, gari thanngmai ya khe thanngkhouhmai ya ong ye tongmo no tini snam ri yamo MLA ni sahka wo khakchangmo kau sa ha, aro para ni brouh rao. Abo mangthaoh ya tini yo Bromnang MLA Philip Kumar Reang, Kanchanpur ni MLA Philip Kumar Reang, tini yo aro nangkhrouh phainai rao no pho no tini mai chatma, mai mui arrange khe ye tini yo bini rang bai khe ye mai mui chatma jugai ye ri ha. Abo dei khe no taoh wo tanglai ye tong ou. Hing khe aro para ni brouh tini yo khakchangmo kau, bini sahka wo khakchangmo, MLA ni sahka wo khakchangmo kau samo rao chung khna ye nai na. Hing khe abo ni loge loge wo tini yo gbangma zaga wo bung samung kaham tang ye tong ou. Himba pah zaga wo bung samung tangmo tini yo bodei khe ye video rao, clip rao kroi ni baoh panda wo joto sikhouh ye lamai ya ong nai hingma chung, himba bung tang ye tong ou. Hing khe tini yo bung tangmo bo Helenpur lama chung phai di khe abo video no nai ye nailai ra na takhu rao. Joto no khakchangmo yaphai ou. Akhe bises khe tini yo kauthai ha sama no chung nangmo khe, tini yo bo zaga wo chung bahcha tongmo zaga khe, Dosda RD block ni bsing yo remote area keha Khumphoi VC klái ou, Helenpur para. Bo Helenpur para wo brao ni khaukchuimo khe lama. Lama 8 kilometer something ka ou brao mosto khaukchuilai ha, onek bochor rom ye. Brao bo being tai klum ksa ong pho hospital jater ja thanai pho brao klái solai mai ya. Akhe bari khe brao khaukchuilai mi, bo lama ni problem wo brao tini yo bari khaukchuilai bo ye brao khaukchuilai ha, hing khe abo no tui ye chung taoh wo brao no brekhe brekhe ong bo ye brao no chung kau sisa sung ye khna nai, brao se chung no taha kaham khe sa ye mchiri ye khna ri nai, brekhe ong bo ye tini yo brao dol khe brao phaiphi ye brao chung no nangkhruhphi ha, abo no brao chung no sa ye khna ri nai. Ang taoh wo brao no kau sung nai nai. Nini mung le kma takhu? Aini le mung le Debjoi Reang. Debjoi Reang. Hing khe nang tini yo ro asuh kthungphaimo le kma? Man bo ye sa kthungphai mi chung no sa, jang chini tre nai tongnai rao no sa nung sa ye khna ri mi khe ham nai. Ro nrao tini yo nrao no brouh bangma khe nuh ou, broi chrai pho nuh ou, arpho, tai pho ang poila phai pho chule broi rao no pho mai mi rao sunglai pai tongmo rao nuh ou. Hing khe jang brao abo dei khe nuh tong ou, samung tanglai pai tongmo rao nuh ou, nang JCB rao bai lama wailai pai tongmo rao nuh ou. Hing khe abo no ma brekhe bsa jora wo kman bo ye nang tini yo bodei khe tanglai pai ma tong, abo chung no sa sakhna ri ga di. Joto no siri ga di. Chini khe problem khe, chini khe lama chaya. Main khe lama chaya, tai bo tini aichu horja hospital thangnai, kma nai, doctor dasa ong tong pho, chini khe lama chaya bo ye brouh bai ba ba se ma thanng ou. Khe ong bo ye taoh wo khe chung no chini MLA, bung MLA mo de bini PDF phan de ha, kma de MLA phan. Bung nangkhruh ha, asuh so khe bipod ong tong khe bang nai nai ganai na. Are bung sa ha chi MLA. Abo ni khuiphi ye taoh chung SCC de kamo SCCM. HSCL se. HSCL. Brao no pho chung report riphi nai mi, brao pho samung bo no kaijo khe ya. Khe ong tong khe, chung yokmai ya no. Khe tini yo chung no je chini MLA tangmo dei khe no chung pho no nangkhruhphi mi, chung pho kha bahchaphi mi. Chung pho te phaingma riphi mi no ha chini MLA no pho. Bo nangkhruh ha, chung pho no ma nangkhruh lai no. Khe chung pho chini lama ba. Na nangkhruhmo le kma kma no so nangkhruh phai mi. MLA se nang no bo lama ri tong hang khe, bung se ita rao kma rao ri mi hing ye chung le, chung no samo le har khe sa ou. Nang le dol dol khe broi chrai phai phi ye le kma no nangkhruh phi mi. Chung nangkhruhmo khe, chung nangkhruhmo khe ita tui khlai nai bai, ma bai, bo samuha sasu, ha kho kma kho tongmo rao, nuhploh nai khe, mai mui song chári nai, ho khui tui kaung phi nai ba. Tui kroi khe tui khe nai, abo di rao no chung khe. Nang joma wo khrouhsuh rao phai lai mi khe ha para. Nang khe para ni. Joma wo khe asi rao le kam klai. Asi jona rao phai le ha, mane bo para wo ni lama snam thing yo MLA nangkhruhmo no, abo no nang nijer lebar ong phai mi kau se ha. Nang khe chung abo. Nijer lebar. Lebar ong phai lai mi, abo ni mane, yakgu sing le nang saing ya na le. Saing ya. Mane nang ni para ni bo ye, nang ni subida ni bo ye, MLA nangkhruhmo no tre nang nangkhruh phi ye, nangkhruh. Phlau ye, nang lama no chari la ni mi, abo sung na le. Lama kamo nai. Imon kau. Khe tre, tre san, khakchangmo kau rao sanchumo rao de tong. Khakchangmo le khe bo no ha, chung pho. Buskang wo le chini MLA pho. Buskang wo no tre bini ayu pho no. Lau nang tho, bung no, chung no khakchang ri ha ba. Chung pho buskang wo le bung no no sormon thong khe ma chini pho. Chung timo tong khakchang ri mbo ye, chung pho khakchang ri nai bung no. Mane nang no asuh nangkhruh ti ha ba. Mane nang pho bini saka wo mosto maya khatungmo. Khatungmo. Mo ma nang pho no ong ha. Hing khe nang ni lama pho no chuh ha, chung nai nai mi, chung pho no phai nai phai ha, bo lama onek ha kho bo kho khe gari chole mai ya, osubida ong ha, brao ni bo panda wo bari khe khokchui lai ha. Takhui, takhui khe ari takhui. Hing phi pho, brao tini le MLA samuha nangkhruhmo bai nangkhruh phi ye, tini le brao uchih, MLA nangkhruhmo bai pa ong pai ya, aro labour tebar rao khorso, mane labour rao nang hing khe, brao para manang juai rao thunglai phai ye se. Acha, nang no mai rao pho chári le, mai rao chálai mi hingmo rao khna wo abo rao. Ma mai, bui de. Mai rao pho chári ha, mangso muiso no chung no mui thai pho no khe ri ya, ja chung no pho. Acha. Mane nrao joto khusi. Khusi. Bo MLA lama rimo ni bo panda wo, jai khe rimo rao ye khakchang ye nrao pho no khusi hna le. Khe. Bo no. Abo ni khui phi MLA ya, bini mata wo je tang tongnai, nangkhruhnai, nuhkhruhnai, brao pho no chung no phaing ri khruh mi. Chung pho no pa ono no khakchang no ha. Khe ang kau pho nai le sa ya. Sa ya pho je nangkhruh tongnai tong ba, brao poro pho chung khakchangmo no ya phai ha. Acha, mampha hing yo saka din nung no. Ano mampha. Sasnampha ya o. Sasnampha, Helenpur para de. Helenpur para. Acha. Khakchang ha joto no. Sujik, sujik. Nai tongnai joto no, chini bo Helenpur lama tanglai thing yo, chini MLA nangkhruhmo bai khe, brao onek bkha wo phai mai lai ha, brao tongthao lai ha, kha bahcha lai ha, brao no asuh khe nangkhruh mi hing ye, brao chung no joto no khakchangmo kau sari ha, khakchang ha joto no.